استاد، یک شپے ءَ من تئی آواز ریڈیو ءَ اشکت، وتی وشیں گانا لگتگ ءَ، گل محمد وفا ءِ شعر ءَ۔ ہو۔ چو نوشیں ابیتک ءُ شار تئی ہمو وڑی شعر ءَ، چو منا پہم منا یاد نہ، منا باز ابیتک ءُ نوشیں وشے بازار تئی۔ باز وشیں شعر ءَ منا دوست بو، تو ہمیں شعر ءَ مچی مارا گوش کنائیں۔ بچار نو مطلب اسی کہ اے شعر کہ تو اشکتا، اے سکی دیرگی کوہنیں، مطلب اسی کہ یک شعری مکشی ما کشتا کشتا۔ ما دورا نو گوما و نبی بلے نو تو نو مردوانی کہ چو اے بروتانی دیما مزانی کہ یک کاٹے چون ملتے، یکی چون ملتے، مجے نیم نقصان تو کریں۔ اے کوہنیں شعر اش نہ ات۔ بالکل۔ سکی دیرگی نے، مطلب اسی کہ چولیا، مطلب اسی کہ طرز عارف ءِ، استاد عارف ءِ گی۔ باز وشیں شعرے، مرچی مارا گوش کنائیں۔ اولی کیسٹ ءَ کہ مشتو تو گڑا استاد عارف ءَ را سک باز شاباش۔ آؤ، یکی نو، یک دوست نداری گڑا وہ دے گا پی نا۔ بالکل۔ بلے مطلب اسی کہ مے جند سا استاد عارف ءِ کرا، استاد رفیق ءِ کرا، استاد اللہ بخش ءِ کرا، مطلب اسی کہ ای ہر وقت ما اشانی کرا پورے پورے 7 سال ساری کرا بوتگ، مے انگا تک بوتو پسینے استاد نصیر ءِ، مطلب اسی کہ بالکل۔ ای یعنی کوہنیں شعری نبی بلے کرتر کچھ نہیں۔ چو ابید کو نوشیں گوشے بازار تئی، نیکے کو برزتو نے مچ کدگ ڈولدار تئی۔ چو ابید کو نوشیں گوشے بازار تئی، گوشے بازار تئی، گوشے بازار تئی۔ بہ نئیت آئی ءِ دیوانگی ہوش و سارا۔ بہ نئیت آئی ءِ دیوانگی ہوش و سارا۔ آ کسا چکتگ پیشانی ءِ استار تئی، استار تئی، استار۔